Аллахумма барик, ассаламу алейкум. ДӀадаханчу еарин дийнахь хӀокху шарахь йолу тӀаьххьара тренировка дӀаяьхьира оха, тхо каникулаш дахале. ТӀаккха хӀокху тренировкехь берриг а шарахь вай бина болу белхана, йина йолу тренировкашна, турниран даршна жамӀ а деш. Масала, вай клубера 121 бер юкъахь, тайп-тайпа турнирашкахь дакъа а лаьцна, хьалхара кхо меттиг хьаяккхинарш вай кхо нохчи вара, вай группера кхо кӀант вара. Хьалхара меттиг Юсуф вара, Юсуф 106 пункт яра, 15 турнирехь дакъа лаьцна, 15 турнирехь летта иза. ШолгӀа Дауд вара, Дауда 97 пункт яра, 12 турнирехь дакъа лаьцна летта вара иза. КхоалгӀаниг Ӏусам вара, Ӏусама 80 пункт яра, 14 турнирехь летта, иштта пункташ яьхнера цо. КхидӀа а вайчара пункташ яьхнера, дика меттигаш яьхнера. Цул совнах, оха цхьацца тайп-тайпа номинацешкахь, турнирашкахь летташ долчу бераша билгал деш, цхьа кегий совгӀаташ декъара оха. Билгал дан лууш дерг хӀун дара аьлча, Аллахь шен къинхетамца дӀадаханчу шарахь, вай ма-аллара, уггар лакхара 15 турнирехь дакъа лаьцна вайчуьра бераш. Цу юкъахь кегий турнираш ю, яккхий турнираш ю. Масала, Рапса куп, У цен, 10 шо кхаччалц долу бераш юкъахь, шолгӀа майхь хӀокху шарахь турнире даханера. Тхайца оха вигнарг вай зал чуьра виъ кӀант вара. Иза интернационал турнира, йиъ-пхи пачхьалкх яра цигахь летташ. Уьш цхьана кепара цхьана весехь нисбелла. Цара хӀун дира аьлча, йиъ группе уьш бекъа а баьккха, виъанах кхаама хӀора шен группехь хьалхара меттиг хьаяьккхира. Уьш кхузза, диъазза, пхиъазза лата безара, юха вовшах летча, хьалхарниг, шолгӀаниг, кхоалгӀаниг вайчарна кхечира меттиг, йоьалгӀа меттиг яьккхинарг Германера веана цхьа дзюдо латархо вара. Цара гайтинарг оцу дийнахь чӀогӀа хаза дзюдо техника яра. Цхьа Аллахь шен къинхетамца чӀогӀа хаза ка а яьлла, и хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа меттиг яьккхина тхо юхадезара. ТӀаккха цул тӀаьхьа йогӀуш ерг яккхийчарех Австрия куп олуш турнир ю Цельтвекехь. ХӀора шарахь цӀа еш турнир ю, чӀогӀа дика турнир лоруш ю иза, хӀунда аьлча цигахь хӀинца тӀаьхьа тхо даханчу турнирехь, иза дейтталгӀачу майхь дара. Эзар гӀоьрташ декъашхо вара цигахь, цхьана бӀеннех гӀоьрташ дзюдо клубаш яра цигахь дакъа лоцуш. 14 пачхьалкхера декъашхой бара цига хьабаьхкина. Масала, цу пачхьалкхаш юкъахь бара Австрияла дзюдо латархой, Германияла дзюдо латархой, Италера, Словенера, Хорватера, Румынера, Болгарера, Чехера, Венгрера, Францера, иштта кхидӀа. Цигахь чӀогӀа хаза дика кхиам бира вай бераш, хӀунда аьлча турнир чӀогӀа йоккха а яра, хала а яра. Хьалхара меттиг цхьамма яьккхира вай, хьалхара меттиг яьккхина Дауд вара, тӀаккха шиъ шолгӀа меттиг яра вай, шолгӀа меттиг яьккхинарш Абдуллах вара, тӀаккха Мухьаммад вара, юха кхоалгӀа меттиг яра вай, кхоалгӀа меттиг яьккхинарг ИбрахӀим вара, Мухьаммад Амин вара, юха Мухьаммад вара. Иштта чӀогӀа хаза цунах самукъадала боккха а хилла, хӀунда аьлча иштта йолу йоккха турнирехь меттиг яккха чӀогӀа хала хӀума ду иза, цхьаъ-шиъ меттиг яьккхича, вай санна йолу кегий клубаш чӀогӀа боккха кхиам лоруш бу иза, амма вай цигахь яьккхина ялх медаль яра. Оцу дийнахь оха дӀаяьхьар йолу тӀаьхьара тренировкехь, вай хьалха билгал ма-дарра, дипломаш, медалаш, цхьацца совгӀаташ декъачул тӀаьхьа, оха цхьанне хӀоттийна цхьа жима программа яра, берийн жима самукъадаккхийта. Цхьа кегаме совгӀаташ дара. ТӀаккха вай зал чохь тайп-тайпа къаьмнаш ду, ну, дукхахьолахь берш вай нохчи бераш ду. Цундела хӀоранна цхьацца хӀума хатта а хоттуш, и кхеташ волчу маттахь царна жима совгӀаташ декъара оха. ТӀаккха вайчаьрга цхьа нохчи хӀумаш дара оха хоьттуш дерш. Масала, шайн маса ден цӀе хаьа аьлла, и хӀума дара оха хаьттинарг, юха кхин цхьацца хӀума дара. Цхьаволчуьра кхаа ден цӀе хаьара, вукхунна виъ ден цӀе хаьара. Юха цхьана кӀанта 10 ден цӀе яьккхира. Бакъдолуш хьалхе дуьйна аьлла дара оха хоттур ду аьлла, цундела цо чохь дика кечам бинчуьра дара. ТӀаккха чохь цуьнан деда вара, хьавеана, цуьнан кӀентий. Цуьнан дедега юха уьш йийца а йийцина, тӀаккха дедас тоьшалла а дина, тӀаккха цунна иштта хьалхара меттиг, шайн 10 ден цӀе яьккхинчунна хьалхара меттиг дӀаелира оха. ЧӀогӀа цунах кхаъ хилира тхуна, самукъа а делира тхуна. ХӀунда аьлча иза оьшуш хӀума ду иза, шен бух хаара, ша мичара хьаваьлла хаара. Юха цхьацца къовсамаш а дӀабаьхьира оха, бераш сихаллехь бовдуьйтуш, тӀаккха цига хьабаьхкина болу дайша, бераша, чӀогӀа массеран самукъа а долуш хӀума нисделира тхан иза. Муш узуш къовсам бира оха. ЧӀогӀа самукъадаьлла дара, бераш дара самукъадевлла, хьабаьхкина болу дайша а бара самукъадевлла. Ткъа вайна хууш ма хилла, бераш вай кхане ю олу-кх вай. Спорт цуьнан дахарехь уггар коьрта хӀума дацахь а, и коьрта долу хӀуманашна гӀо хуьлуш хӀума дара. ТӀаккха АллахӀ шен къахетамца, вай лелаш деш бахьанаш бен дац, шадерг АллахӀера дуй хууш ду вайна, вай бусалба нах ду. Зе делла гу ду, тидам бина гу ду, спорт еш долу бераш, пхи шо, ялх шо кхаьчча дуьйна дахьа, ишколехь, дешарехь атта хуьлу царна, тӀаккха арахь, шен ловза арабевлча, парке арабевлча, лела атта хуьлу царна. Дукхахболу дайша, вежарша, иштта, спортах царна гӀо хуьлий хууша, кхузе хьабогӀу, жигара дакъа а лоцу, гӀо а до, АллахӀ реза хуьлийла цу дайшна, вежаршна, наношна, иштта жигара дакъа лоцуш, сагатдеша хӀокху юкъара долу хӀуманна, хӀунда аьлча вай хьал билгал ма дара, бераш вай кхане ю. Ткъа масала оха кӀирнах еш ши тренировка, нагахь кхо тренировка ю. И жима долу бахьана царна вай бераш, къаьста вай нохча бераш, чӀогӀа хаза гайтамаш гойту, дуккха толамаш боху. ТӀаккха шаверг, вайна ма хаара, олимпийский чемпион, мира чемпион, дуьненан юкъара чемпион хуьлуш вац. Амма шен дахарехь жимош дуьйна Ӏамийнарг царна гӀо хир ду, цунах оьшур ду. ТӀаккха кхидолу коьрта хӀуманаш дӀадоьлчул тӀаьхьа спортана тидам бан а беза вай, иштта шен гӀиллакхца, гӀуллакхца, шен хила ма-езза кепара Ӏамош хилча, цунах пайда хир бу аьлла хета, иншааллахӀ. ХӀунда аьлча оха зал чохь хьоьхуш дерг гу ду, гӀиллакхе хилар, кӀеда хилар, къиза ца хилар, тӀаккха леташ хьо валахьа, и мила валахьа, и лаза ца вар, бохуш долу даим дуьйцуш ду. ТӀаккха даим хьоьхуш ду, хӀунда аьлча вай бусалба динца ду иза, вай нохча гӀиллакхашца ду иза, цкъа а вай дино и нохча гӀиллакхаша гӀийлачу ницкъ бе ца боху, охьатаӀа ве ца боху, муххале хаза масал хила боху, кӀеда-мерза хила боху, гӀиллакхе хила боху. ТӀаккха хьо дегӀаца онда а валахь, хьо могуш валахьа, хьо кӀеда-мерза хилча дукха веза, нахана а дукха веза, гергарчу нахана а дукха веза, арахь а дукха веза. ТӀаккха спортехь долу бераш се дуккха накъостий хуьлу. Шаверг цаьрца доттагӀалла деша, гергарло лело лууш хуьлу. Юха аса а даима а зал чохь олу и дайшка а, вежаршка а, наношка а, тӀаккха муьлхха турнире дахча а, турнире яьккхина йолу медаль, цигахь даьккхина долу сурт а, и школе хьо дӀагайта, берашна а гайта, хьехархошна а гайта, хӀунда аьлча цаьрца болу лерам а ша тайпа хуьлу, берийн болу лерам а ша тайпа хуьлу, хьехархоша йолу юкъаметтиг а дика хуьлу. Цундела шен дахарехь чӀогӀа гӀо хуьлу цунна тӀаккха. Массарна а АллахӀ реза хуьлийла, къахьоьгуш болчарна, дайшна, наношна, вежаршна, тӀаккха тхоьга хьовса а хьовсуш, тхуна дика дош олучарна, къаьсттина дика доӀа дечарна, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шун массарна.